Bɛlɛtie yɛ wɔ Nzema Today TV azo. Adiema Kaku Aka ɛnɛ. Mekɛ sikalɛ bie anu membɔle bɛ ɛwɔkɛ la kɛ ɛnɛ mebava Nzema demonstrations mɔɔ bɛlɛba bɛayɛ anwo adwelie biala meava mearɛlɛ bɛ. Saa ati mɔɔ yɛ mediema mɔ ɛlɛba bɛayɛ demonstration ɛhye a le kɛ adenle mɔɔ wɔ Nzema la, mɔɔ kɔ Samenye Barrier, dedee mɔɔ kɔgua Avolɛnu, adenle ne amuala ɛzɛkye. Yɛ mediema drivers mɔ ɛha dedee bɛnnyia awie biala ɛndu agyakɛ wɔ nwolɛ. Ɛhye ati yɛ mediema mɔ ɛlɛboɔboa bɛ nwo kɛ bɛba bɛayɛ demonstration ɛsesebɛ ɛsesebɛ wɔ yɛ adenle ye anwo. Ɛhye ati yɛɛ ɛnɛ nwonlomɔ ye yɛwɔ ɛkɛ la, yɛba yɛava kɛzi adenle ne ɛzi ɛyɛ na yɛahɔ yɛ mediema mɔ mɔɔ bɛlɛboɔboa bɛ nwo na bɛahɔ demonstration la anwo ɛkɛ ne, yɛ nee bɛ ali adwelie. Na ansa na yɛbadwu yɛ mediema mɔ anwo ɛkɛ la, yɛkpɛ kɛ bɛnwu kɛzi yɛ adenle ne de la. Ɛnea ɛke a adenle ne avinli yɛɛ ɛyɛ nzule kyakaa zɛhae la. Adenle ne avinli yɛɛ ɛzɛkye bɔkɔɔ. Ɛnwu kɛ mediema mɔɔ lɛ moto la ɛlɛfɛ kpalɛ na bɛahola bɛaze bɛahɔ. Saa ɛnea tendenle nu zɛhae a, yɛɛ ye zɛhae nu le Kabenlasuazo adenle. Bie ne, ɛkɔ ye zɛhae nu a ɔkɔ dedee ɔkɔ Takinta. Adenle ne amuala ɛwie sɛkye bɔkɔɔ, mɔɔ yɛ mediema mɔɔ wɔ Nzema ɛlɛnwu amaneɛ. Yera ye zɔhane ati ɛnɛ saa ɛbava kale wɔava wɔavi Takoradi na wɔara wɔadwu Awiane a, kale biala ɛmgbondɛ kɛ ɔba a, ɔba na ɔdwu Bɔnyele a, ɛnee ɔdi kɛ ɔye wɔ ɔgua. Drivers mɔ, kenle ko biala bɛtɔ kale bubualɛ. Drivers mɔ, kenle ko biala bɛkakyi tyre. Drivers mɔ, kenle ko biala bɛ complain wɔ fault. Drivers mɔ, bɛngola nyia gyima ngyɛ, kenle ko biala ɔdi kɛ bɛkɔ shop. Ɛhye ati yɛɛ Adiema Kaku Aka, me nee Nzema Today TV ɛbɔ nu a, ɛyɛ kɛ yɛbava nwolɛ adwelie biala mɔɔ ɔdi kɛ yɛfa yɛbɛlɛ yɛ mediema a, ɛnee bɛbanwu ye, na mgbanyima mɔɔ bɛka nwolɛ bie a ɔyɛ boɛ, na bɛayɛ Nzema adenle bɛava bɛamaa yɛ. Yemɔti ɛnɛ nwonlomɔ ye ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ, saa ɛte yɛ nganeɛ a, Nzema Today TV azo yɛɛ ɛlɛtie yɛ la. Yɛbava adwelie ne yɛava yɛarɛlɛ wɔ la, yɛlɛkɔ yɛahwe yɛabikye yɛ diema kpanyinli ne mɔɔ ɔboka one of the conveners mɔ mɔɔ bɛlɛboa bɛamaa demonstration ɛhye ara zolɛ la. Ɔnrɛhyɛ fee biala, amediema, bɛhendɛ yɛ na yɛbahwe yɛabikye yɛ diema ne, yɛbava nwolɛ adwelie wɔ toazolɛ na yɛava yɛarɛlɛ bɛ. Nganeɛ a, Nzema Today TV azo yɛɛ yɛwɔ la. Yɛ adenle ne mɔɔ yɛlɛka nwolɛ edwɛkɛ la, yɛ diema driver ko wɔ ɛke zɛhae. Yɛkpɛ kɛ yɛtwe yɛbikye ye na yɛbiza ye duma na yɛnwu ɔhaw mɔɔ ɔlɛnyia ye wɔ adenle ne azo la. Adiema, bɛfɛlɛ me Kaku Aka, na ɛdawɔ ɛ? Me noko bɛfɛlɛ me Daniel. Adiema Daniel, mmafa ye ɛya, ɛvi ni ɛkɛ? Mevi Half Assini. Ɛvi Awiane. Medie medi kɛ ɛle driver? Ɛɛ, mele driver. Na adenle ne kɛkala kɛzi ɛnwu ye ɛ, kɛzi adenle ne ɛtoa ɛhɔ yɛ? Adenle ne mɔ ɔnle kpalɛ fee ɔmmaa yɛ. Adenle ne mɔ yɛkpa mgbanyima mɔ kyɛlɛ kpalɛ bɛboa yɛ. Na adenle ne ɔnle kpalɛ ɔmmaa yɛ. Kɛkala yɛfa zo biala yɛ dɔkɔ ne, kenle ko biala yɛkɔ shop. Dahuu biala yɛkɔ shop. Ɔndwu siane bɔbɔ, ɛnee yɛhɔ shop. Yemɔti bɛboa yɛ wɔ yɛ adenle ne a, bɛyɛ bɛmaa yɛ, yɛsɛlɛ bɛ dɔɔnwo ala. Yoo, amediema, kɛmɔ yɛ diema ɛlɛka la, ɔse adenle ne ɛwie sɛkye bɔkɔɔ. Ɔlɛsɛlɛ kɛ mgbanyima, yoo, adiema, yɛda wɔ ase. Mgbanyima mɔɔ bɛka bie a ɔyɛ boɛ la ɛbɔ mɔdenle kɛ bɛbara bɛaraboa na bɛanlea yɛ adenle ne bɛava bɛamaa yɛ. Ɔsiane kɛ ɛvi Samenye dedee mɔɔ bɛse kɔgua Awiane, adenle ne amuala ɛwie sɛkye bɔkɔɔ. Kale biala mɔɔ ɛlɛba la fa nyane nu ansa na ɔse. Yɛsɛlɛ kɛ mgbanyima bɛazɔ yɛ nu na bɛaziezie yɛ Jɔmɔlɔ adenle bɛamaa yɛ. Papa, mmafa ye ɛya, bɛfɛlɛ me Kaku Aka Awiane. Mekpa wɔ kyɛlɛ, bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Kaku Kwansaka. O, bɛfɛlɛ ye Egya Kwaku Kwansaka. Kɛmɔ menyia me diema ɛkɛ zɛhae, adiema, me aze kɛ la na me nee me diema kpanyinli ne ɛdendɛ. Adiema, yɛdɛnla yɛnlea yɛnwu ye kɛ yɛ Nzema adenle ne ɛlɛwie sɛkye bɔkɔɔ. Yemɔti Nzema Today, yɛyɛ yɛ adwenle kɛ ɛnɛ yɛba yɛava Nzema adenle ne na yɛamaa mgbanyima anwu ye kɛ Nzema ɛlɛsɛkye. Mmafa ye ɛya, ɛvale adenle ne azo la kɛzi ɛnwunle ye ɛ? O, ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Adiema, edwɛkɛ ne ɛmaa alɔbɔlɛ ɛlɛku me. Ɔse ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Yeka noko yɛɛ yɛ MCE nee mgbanyima mɔ amuala fa zo la o. Ɔse edwɛkɛ ɔbɔ yɛ Vice President azo nzɔlɛ ɔbɔ yɛ campaign. Yemɔti ɛlɛka kɛ ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Mekpa wɔ kyɛlɛ, nzɔne nrɛlaleɛ a ɛbado wɔamaa mgbanyima mɔɔ bɛka bie a ɔka? Saa bɛka yɛ na ɔka yɛ boɛ a, at least bɛpɛ zolɛ. Well, melɛ 4x4, but yɛlɛkɔ almost 1 hour. Mɔɔ mevi Tikobo 1, melɛkɔ Awiane. Okay? Yeah. Metɛ ba ne ha la, me diema ekyi, ɔlɛkɔ yeazɔ me. Yeah. Membayɛ me nglata bie wɔ Awiane. Yeah. Na, I don't see how anybody drives the, what do you call it, the little cars. It's useless. Na bɛdeke, na saa bɛlɛdi ezukoa a, anaa bɛtua, you know, nzu ati a bɛngola bɛnva bɛmboa Nzema ekyi a? Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Me deɛ mevi Tikobo, yemɔti yɛba Tikobo kɛ ne adeɛ pɛ nwo kɛ ne adeɛ yɛgya. Na menze kɛ ɛke le kɛ zɛhae. Yemɔti ka kile bɛ, saa arane mgbanyinli o, saa nwane o, nwane a, bɛ nee bɛ dendɛ, bɛ nee ye dendɛ. But ɔnle edwɛkɛ kpalɛ. Metɛnwunle zɛhae la. Adiema, yɛlɛda wɔ ase somaa ne ala, yemɔ a yɛlɛka ye ala. Adiema kpanyinli ne ɛmaa yɛde ɔ bo kɛ ɔnle kpalɛ fee, na adenle ne ɛnle adenle bɔbɔ mɔɔ ɔdi kɛ sonla dua zolɛ a. Ɔnkɔ wɔ dendele ne a, yɛra na kɛzi yɛnwu ye bɔbɔ la, nyane nee awolabolɛ ɛlɛku yɛ. Yɛlɛsɛlɛ, yɛlɛsɛlɛ, yɛlɛsɛlɛ mgbanyima, menli mɔɔ ka bie a ɔka, menli mɔɔ yɛ bie a ɔyɛ, bɛbɔ mɔdenle bɛboa, na Jɔmɔlɔ yɛlɛnwu amaneɛ. Yɛda bɛ ase.